Oi, kita pedas bi. Sapi dak urat. Lok belek coa gen. Wak belek gero dio yo. Wak yo je, woi. Wak ojek. Ade ojek ah. Ojek. Numpang, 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 numpang. Numpang. Numpang, uku numpang, kuat, kuat. Uku lok belek, kuat, lok belek mini yo. Lok belek ba ipo? Lok belek mini igai. Coa ku nam mulung ko ah. Lah, uku lok numpang, kuat, dok bae, ku dah numpang lah yo. Nah. Ko gero, bos. Pokokne coa ku nam mulung ko, apa belek? Kilo ah. Lah si gero ne. Lah, uku coa binai belek, bilai bi kelmen, bilai ujen, uku lok numpang, uku belek, mu dah nuliang bae yo. Pokokne coa ku lok mulung ko igai, sapei detik yo, jam yo, pokokne uyo coa ku lok urusan ngen ko, coa ku lok mulung ko igai. Lah si gero ko yo, ko coa lok mulung uku, kalau ko coa ko balas budi ngen uku. Coa ko males balas budi ku. Uku yo rai ngepah kuyuk sepiak nah. Emang uku yo manusio, uku lah manusio. Emang nak mekoh ku mepah kuyuk, kuyuk urusan. Do kuyuk sepiak kadi o. Uku yo manusio. Gek ko bana ko. Lah, unai kuyuk kulo. Rai ngepah mulung kuyuk sepiak nah, sudo ko coa ko males jaso tun. Lah, uku numpang, kuat, lagi ko tebel-tebel. Pokokne detik yo coa ku lok mulung ko. Woi, ku lok numpang. Coa ku nam, amen detik yo coa ku mulung ko igai. Baik ku mulung binatang. Tau gen ajo ujut manusio, gen ujut nu yo. Unai-unai binatang. Manusio, ha, manusio. Uku lok belek numpang. Coa ku mulung ko. Numpang diri lu. Coa ku ngojek, coa ku ngojek igai. Ko biaso ne ngojek, ku bayar dau bayaran. Pokokne coa ku lok temulung ko. Idup nu ba coa ku temulung. Je o ku temulung idup nu ah. Coa ko balas budi ngen tun. Ko yo coa ko di gero tok nu, coa ko manusio. Ko yo ni so. Manusio, ha, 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 keliak penampilan ku manusio. Ku di bau, ku di buat. Lom sa ku belek, coa ku kuat ku belek. Tapi unai nu, unai binatang. Pokokne detik yo sudo, coa ku nam mulung ko igai, ke ba kelok nu dio, lok ko cungit, lok ko jano. Lah, ilah ku cek numpang, kuat, bae yo, coa ko lok temulung uku, gero ko yo. Coa ko balas budi. Namen ko coa balas budi, abai idup nu, uku ba rai ngepah kuyuk sepiak nah. Coa si kuyuk, uku coa ku si kuyuk dah ku. Tapi unai kuyuk, unai nu. Pokokne coa ku lok majo ko. Oi, ke pa. Ingat dong, ku bilang coba, kabiak kisi yo, ade bayang dio yo. Pino ku sira lupa, dok. Samo warak jawab dio. Uku lok numpang, kebibik, kebibik, kan ade wak ne. Badak tu unai, anu, unai kuyuk, unai jano. Manusio uku, amen ku arak kuyuk, au, tau gen ne. Huh, sembarangan ba miling. Uku yo belek suang coa ku binai ku. Belek, mita yo, sen nawas si. Oh, mita kat yo, be. Madeak uku gen, mulung uku kuyuk sepiak, memang ne ku arak kuyuk. Madeak ku unai jawab, unai binatang. Oh, memang ne si. Oh, dasar si tun uyo, model uyo yo dasar si da tun unai-unai binatang, nah, dah begini. Woh. Kabiak kamak, nak ku nano lok numpang, ku di ba imo, belek, tego, ango jo, coa si lok majo ku. Tapi, kenyataan ne, uku sapei keno nak pio, nak kondo ku pio. Oh, jumua ne. Madeak uku coa mimo kasiak, madeak uku unai-unai binatang. Ge, maksud ne madeak unai-unai binatang. Coa si binatang uku ah. Mulung uku, pernah mulung uku? Kapan terjijai? Oh, jo badak. Amen mulung tun o ba lok ikhlas, samo coa ikhlas, jibeak mulung tun. Masai gi ade pamrih, jibeak mulung tun. Tai ne. Jo, uku cangu ku di ba imo nano. Paneu uku belek. Sapei yo akhir ne kulo uku. Coa si menumpang motor ne. Madeak uku numpang, si mulung uku, uku coa mimo kasiak. Kapan itu terjijai? Huh. Ye pun uku ah. Asi gam nu kami yo. Woi. Gam nu, gasi kelok nu. Rek kelok. La, la, la. Kian ko tu. Jibeak ko ba, udah uku kan. Udah. Uku lok minoi ubat. Cagai ubat, biar cagai ubat, ano kian kelok nu, ubat, ubat. Aje, si bi do, bi dau, jo mom cium, si tujuan cium, dio ba. Cak ge ne, lok si tujeak mencium, lok si mom cium, jano cak ge, lok ko mati ko palang si, mok ubat nan ku. Ko kamak atui ko. Uku panu kunei ba imo na sapei dano liang pe, uku lok belek mesem lako atau coa ku nam ngen uku, ha, bi sak men au yo ku. Lah, uku lah memohon ji jai ji. Jibeak tetep mak pepenak ku, ulah. Dia ade mbin ku dia nani. Coa ku, coa ku, coa ku. Ambu ya kilak, ambu, mako ko sengok, kalau. Dia jibeak uku coa ku uyo. Dia ko no maga uku. Ko nano madeak uku, jok ko coa lok temulung uku. Uyo ko minoi lok kelok kulo ngen uku, mako ne, amen uku ne kelok ngen ko, ko temulung uku nano. Jok ko bi akhir ne ko kelok kulo ngen uku. Punya kelok sego, kelok kulo dawen nyo duai lembea lok. Coa buliak. Lok ko dawen nyo tengah lembea, coa buliak. Jok coa buliak mok. Ha. Sego kulo. Sego sesi. Unai nu ye mo, tu madeak unai-unai kuyuk model lok. Oh, dah unai. Ko lok minoi ubeak, dia lok minoi ubeak. Lok si ubeak, lok si mako ne. Amen sesamo. Ye, coa masai dia ale meo ne biar dia pio. Coa ku masai ge ko. Coa sesi ku masai ko. Cubo ko nano mulung ku nano. Soal ku minye nano, pondok ne. Oh, coa ko namen je pondok ku, coa ko namen hok ku dau. Ha, dia hok ku kute dia. Ha, gen ko, ko melita kadi, melita tok tanak ku, ko melita, jibeak ko melita. Dalet awai, dalet awai. Do taai umeak ku kute dah. Jibeak ko melita dah, muko umeak keme jibeak ko melita. Nota pada dia kebun, bang, kebun ku dah. Malah nota ko titun nah. Hoi, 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 hoi. Taai nah. Taai, bang, ko bi maliak taai kebun, bang, ko maliak. Ha, ko maliak taai, dia tak ko maliak taai. Oh, ko maliak dah, cak sinan di posisi ne. Udah, ada kebun ku, lah taai ku, cak ku maham, malu taai ku. Uyo, uyo, inti ne ku madeak ne. Ku ngang ulah dia. Nano ko coa lok temulung uku, coa ko lok temulung uku panu kunei ba imbo sapei dano liang yo kulo belek bahasa Melaka atau coa ku nam. Ko teninggea ku di gebet, betapa tega ne ko. Uyo ko kelok ngen uku. Ha. Inti ne uyo dia. Uku yo minyo ye nano, lom sau tu kan. Aku coa ko keliak uku pio ades bewino rupo ne pondok ne pio. Lok minoi dawen nye ba duai lembea. Uyo inti ne gero? Uku yo lok minoi dio. Coa buliak. Ulau no gies. Ulau no gies. Coa. Ulau coa ko lau buek. Au. Au. Otok no gies. Au. Nyabai ne bisiak kulo. Bogo ai bogo meker tun li melitoan. Ko maku yo buek tapea. Tapea yo, tapea yo, cak ge ku buek ne. Ha? Ko, mako ne bak kidek atui, bak kidek atui, kamak kisiak jibeak menoa. Amen mulung tuan olah, ha, ikhlas lahir batin, jo coa. Ulah gies, dasar ulah gies. Ulun ulah gies, dah se urusan alam ini dah. Coa dah. Tuan bolon, bak koi bolon, bak koi atui yo, amen atui no buka baja, dah buka mau mikir gak tuan. Sebenarnya aku lok dawen. Jibeak ko mamo, udah, udah. Dia ko gilo ko ya. Pulo dawen aja. Jibeak ko mamo dawen. Dawen. Ko matei ko pio gidong tu cak dia be ko matei unai-unai kuyuk ko ya. Matei ko pio. Cak kita mulung ko pio. Matei ko pio. Mau kerja siksa ko? Ko nak mau tahu ko nak, ko nak mau ko nak. Hah? Hah? Ko nak mau kau ko nak. Wah, jelapa. Udah kau kuliah, angkat kaki kau kuliah. Pulau. Bak ko mok dawen ku, mok dawen ku, kau ada kau batai.